Һураггүй үгы болоһоноо нютагаа бусаһан Аламжа тухай һураг суу үргэн Ага дүүрэн тараба. Тэрэнэй золгүй хуби заяае үгытэй барлаг нүхэдынь шаналан хөөрэлдэнэ. Ямаршье хүнтэй золгоходоо Аламжа олон үгэ хөөрэлдэнэгүй. Хүнһөө юумэшье асуунагүй, өөрөө һониношье хөөрэнэгүй. Гансал Шара Дамба Галсан хоёрые үдэр һүнигүй тэрэ бэдэрнэ. Юундэ тэдэниие бэдэрһэнээ улад зондо нэгэшье үгөөр Аламжа хэлэдэггүй байгаа. Теэд Аламжын орһон лэ урсахан гэр соо утаанай үнэр, уйтай нюдэд, һайртай нюсэгэн хүүгэд, холонхой гартай эршүүл, сахалайташаһан хасартай эхэнэрнүүд, бүхэтэр нюргатай хүгшэд, тулуур тулһан үбгэд. Наян жэгүүртэ наранһаа хитэй туһал гэжэ үбгэд тэрэнэй ябадал дурдан шанална. Огторгойһоо унаһан одо мүшэн гэжэ эдир наһыень дуулаһан басагад шанална. Шоройдо хаягдаһан болор шулуун гэжэ үетэниинь нэрлэнэ. Хуби заяагаа төөриһэн амитан, урда түрэлэйнгөө нүгэл эдлэжэ ябаһан хүн. Иимэл табисууртай шүдхэр гэжэшье нэрлэхэ улад дайралдаха юм. Орһон айл бүхэнһөө, уулзаһан хүн бүхэнһөө Шара Дамба Галсан хоёрой тэрээндэ һанаагаа зобожо ябадаг тухай, Самбуу ламын бузагай хэрэгэй һураг тухай, Жалма һамганайнгаа уһанда орожо үхэһэн тухай, үхибүүдэйнгээ һураггүй үгы болоһон тухай сэхэ харюу дуулаашьегүй бол, түрэһэн нютагайнгаа хуһа модоной набшын харшаганаандал адли шэбэнээгээр, талын һайхан сэсэгүүдэй һалбаран задарһандал адли дүмүү үгэнүүдээр, мүрэн голнуудайнгаа урасхаалдал адли ута гэмэрээгээр, газар дороһоо гараһан абяан мэтэ хүртэ бүрүүлһэн гүнгэнөөгөөр Аламжа ойлгоходоо, сээжэ соогоо сохилон ябаа зүрхөө хоёр болгон хубаажа, толгой соогоо бодожо ябаһан бодолоо манан болгон дэгдээгээд, гүйлгэжэ ябаһан моринойнгоо ама татажа захалба. Теэд гашуудалдаа унтаржа ябаһан сэдьхэлээ, уур хорондоо шатажа ябаһан үһөө хороёо нюужа, айлда ороходоо, аяга ундаа уужа, алаг нюдые халташье һаань анижа, амарха шадал тэрэ олоногүй. Далайһаа ехэ зоболон соо ороод, тамаржа, төөрижэ ябаһан Аламжын шулуун хүхэ болошоһон нюур толотуулан энеэлгэхэ баяр, шуһаа хатаа шуугайхан ябаһан зүрхэнэйнь түргэдхэхэ хүсэн үшөө һая нааша харагданагүй. Нарата үдэр, харанхы һүни хамаагүй тала дайдаар тэрэ махана. Зөөлэн хүбхэн, шиигтэй ногоон соогуур моринойнгоо туруу шэнгээн ой хүбшэ соогууршье тэрэ ябаа. Хадаһаа харьялһан горхоной эрьеэр, ургаса ехэтэй ногоон нуга жалгааршье тэрэ үнгэрнэ. Харанхы һүни хээрын ганса модонтойшье золгон хононо. Ганга тужын дууша шубуудые шагнажа унжана. Шулуун хабсагайн орой дамжан, бүргэдэй уурхайдашье хүрэжэ, орон нютагаа дээрэһээнь шэртэн харана. Гансал һаншанхай хадануудай дааратанги шулуун толгойнууд, хутага һэлмээр отолуулһандал шархаяа ангайлгаһан хуурай жалганууд, манан соо төөриһэн орбо сорбо гэрнүүд, үхэһэн могойдол гүбээ бүгтэрэн тохожорилдоһон хүбөөгэй хубаса харгынууд, нуурнууд, шэлэ хүтэлнүүдтэ харгыгаа хаартаа, тойрожо гараһан горходоһоо бэшэ, хүнэй сэдьхэл баярлуулха юумэн Аламжын нюдэндэ харагдаагүй һэн. Жалма, Жалмамни, юундэ намайгаа хүлеэгээгүй гээшэбши даа? Жалмахан! — гэжэ ооголходонь, түрэһэн нютагайнь ой модон, хада уула баһал тэрээнтэй хамта уйлажа, бүдэржэ байһандал сууряагаараа үгыень дабтан оогололсохо юм. Булад, Балбар, хүбүүхэдни, хаана тэнэжэ ябанабта? Али энэ юртэмсэ дээрэһээ үни зайсан ошоо гээшэ гүт? Али нэгэтэй үншэн хүүгэдни борсойлдоходошье ябана гээшэ гүт? гэжэ байгаад, бүргэд нюдөөрөө шэртэн асуухадань, тэрээндэ харюусаха юумэн үгы. Хаяа, хара һалхин хаяа, уралһаань унажа байһан үгэнүүдые таһа дүүрэн хайшаншье абаашажа, ой модоной набша шэлбэнүүдтэ зүүлгэнэ хэбэртэй.